إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين لوليه والصلاة على أهلها وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، الآية. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: عليكم بالجماعة وإياكم والتفرق، الحديث. Arkán Salvation Armyr torjoman, aziya 31 Ogos 2020, cómbaror din, añár amire muhtaram jonab Abu Ammar hafizahulláhur hókum loi, zedún Ruáingga decór bútore asó, ar kempór mazé asó, hás gorí bidecór daniswor, dhakthor, masthor, ulama, ar hámica Ruáingga koumolla fikir goróinna lidhar ókkol, hoekkán fuáinor uore hotá hoibólla bóli házir óiyi. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián ki bóli hoilé, onora zano, yar agottú kempór hálot bála accíl, manúic ókkol cánti ar ettefakot accíl. Ehón kempór hálot hóraf ói giyé goi. Kiyólla Borma zalem sórkare plan goríyoré Ruáingga koumor ettefakore báñgi felaibólla, ar Ruáingga koumor takotoré hótom goríbolla, ARSA jamaator bodnam goríbolla bóli kempór kiccú sur dhahait, obuzá manúic, ar kiccú yaba códori goróinna Bormar dalal ókkolore bicí bicí thiañ diyoré yaba códorir arang banai di, yaba códori gorá baiyóre boro bajet gorónor baade kiccú sáda sidá Ruáingga gura burá maiyafuain murotfuaindór fisé thiañ ókkolore fanír dhikká hóssa gorónor foriyó háfta háfta, macé macé 10-15wa goru zorái zorái gusto barak gorí hábar ar thiañ foicá ókkol der. Manúic ókkolór dostur asé dé, hítare muhsen buzíyoré, hítar bálayi burayi tomis nogorí, fottík hamor mazé sáñt dé, yián báfuan accíl. Ar yián, e bajet ibá, Borma sórkaror thiañ ar yabár thiañ dé hotágan maincóttu zana nái, maincé yiánoré nóbafe. Ó añár Ruáingga báiboin ókkol, Borma zalem sórkare kempór mazé Ruáingga koumor dormiyanot nattefaki fóila di ar haçahaçi maramarir mazé lagai diyoré Ruáingga koumoré hótom gorón, hítar loi mukabela gorína notákonnan tar plan ar moksód. Zodi hítar loi mukabela gorína notáke dé óile Borma zalem sórkar etminan nidor ói zaibólla bóli eba boro bajet ibá hóssa gorédde. Héndilla 25 Ogosor jinosáitor dinoríyo manai nofaré fán, manai nofaríbolla bóli, nomanaibólla bóli becá becí kucíc ókkol goijjé, ziyánoré añár amire muhtarome nizor boyanor mazé hoeddin age zikir goijjé. Hétolla añára 25 Ogosor jinosáitoríyo fura héyator mazé yad rakíyum, bilkúl noforáiyum. Ó añár Ruáingga murubbi, dhakthor, masthor, ulama ókkol, zedún añárar koumor nojuwan ókkol hálak ór, ar Bangladecór zobin borbad zargói, ar Bangladecór nojuwan ókkol hóraf ói zargói, hín siríf yabár zoriya hóraf ódde. Kiyólla, yaba códori goróinna ókkolé nizor códori thíkaibólla bóli yabár thiañ loi, ar Borma sórkaror bajet loi, ostoro kiniyoré nizor batel kuwotoré baki rakíbolla kempór hálotoré hóraf gorí der, ar rait din nodhoraiyóre gulaguli goríyoré bekosúr Ruáingga ókkolóre zokmi gorér, ar gór ókkolóre lutmar goríyoré báñgi felér. Yahá tok ke tará nizor elakar mazé honó manúic góilto noder. Aró oinno oinno obuzá jomaát ókkolóreyo hítarar nazayes torika, batel torikar mazé sáñt der. Yaba hóraf jinis dé hétolla bóli fura duniyar kanunor mazé ín mana belek, ar córiyotor mazéyo nazayes mana. Hétolla onorá ze ziyót asó, ziyót mazé hóbor fo, onorá zoldi ítararé rukí felo, ar dec bidecór lidhar ókkol ítarar hélaf awas tuló, ar Bangladec sórkaror ze honó dhipartmentor bútottun ze honíkkaré loppo dóile ítararé ítarar hélaf informécon do, ítararé zanai do. Ar añárar ARSA ye yó Arkanor zobinor mazé yabáre yar age yó rukí, ehóno rukír, muúmikká yó rukát tákiyum. Añárar hátor mazé honíkka foredde óile honíkkáre cúçi nodiyum, maf nogoríyum. Ehón ARSA ye yabáwalaré zettót rukér, toi yabáwala ókkolé dhoilla bodhoilla cékwa cekáyetor bídiyo banaiyóre, bídiyo tulíyoré ARSAr bodnam goríbolla kucíc gorér. Incáalla, túmma incáalla, ítara ARSAr bodnam goríyoré koumor sóput homai nofaríbou. Kiyólla ARSA zibá asé ibá Borma zalem sórkar loi mukabela goríyoré Ruáingga koumoré fura koume buzí loiyé, mani loiyé. Ar maramari sára hók no faibóu dé hotá gán ó fura koume buzí faijjé. Ar maramari goróinna ARSA de tolla bóli fura koum ARSAr sopotár. Ar ARSA zibá asé ibá fura Ruáingga koumottú uiththé dé jomaat de tolla bóli Ruáingga koum edde ARSAr dormiyanor mazé honó forók nái, beggún bái bái ek. Ar añár Ruáingga bái boináin ókkol, ze Arkanor zobinor mazé ARSAye kurbani diyoré házar házar nojuwan ókkolór hún felaiyé, héçe kobor boinné, rait din mehénnot goríyoré, zukoré fukoré lokoré hábaiyoré, bou fuaindóre cúçi di, koumollá bóli, wotánollá bóli, maramarir fíl kaiyem raikké. Aziya hé zobinor mazé háñjja zala feikká búi dekíyoré, zattú zeén mone héen, mon mani gorí, bewusúli maramari goríbollá soódde. Zodi tuáñrattú maramari goríbollá mone hoódde óile, yar agottú añár amire muhtorome sáf sáf gorí boyan goijjé dé mozin, sola mocuwara loi, musalahat, mufahamator maiddóme ettefakor sáñte taawunor cókolot usúlot tahátor mazé gorá foribóu. Zodi usúlor tahátor mazé goródde óile, hár ek Ruáinggalla bóli, e Borma zalem sórkar loi mukabela goríbollá doroza kúla. Allah Robbul Alamine añára Ruáingga beggúnoré ektelaf nogorí, ettefakor piletor uore uçíyoré, Borma zalem sórkar loi mukabela goríyoré, hár lainor mazé mukabela gorí, nizor hókuk hásil goríbollá toufik douk, Allahumma amin. Ahérottú aññí Bangladec goborment, hás gorí President muhtorom janab Abdul Hamid sáheb, barakallahu fíhi wa hafizahullah, ar Prodán Montiri muhtoroma Cek Hasina, hafizahallah, ar boro boro pawarful zimmadar ókkol, barakallahu fíkum, Allah pake onorár háyator sehétot borkot douk, onorá beggúne e mozlum Ruáinggar ocántiré nizor baf bái, maa boin buzíyoré, e yaba kosúrmon ókkolóre sáza goríyoré kemforé cánti diba bóli acá gorír. Ar mozlum Ruáinggar maa baf boniyoré ítarar nizor hókuk loiyóre nizor decór mazé ijjotor sáñte wapes zai faribár kucíc goríba bóli acá gorír. Zendila niki 3 bosór age yó, 3 bosór age lóti onorá Ruáingga koumoré nizor fémilir dhíkka hédmot goijjó dé yíanor mazé añárar torfóttun onorár bicí bicí cúkuriya adai gorír. Allah Robbul Alamine onorár hédmot iínoré nejator zoriya banaiyóre kobul gorók, ar jazaye háir boccíc gorók. إن الله لا يضيع أجر المحسنين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.